Hlăm ƀuôn sang anăn mâo dua čô amai adei, anăn amai jing Hluih, bi anăn adei lĕ jing Hling. Mâo sa hruê hlăm ƀuôn sang mâo klei ƀơ̆ng huă prŏng. Mnuih nao mă kan, mâo mnuih nao mă djuh. Bi Hluih lĕ nao mă djuh, leh truh kơ kmrơ̆ng kbưi jai, kbưi jai hŏng găp ñu. Ñu dôk koh djuh, anăn yơh jông ñu đuôm hĕ ti ana kyâo. Jông ñu anăn amâo lŏ thâo suê̆ ôh, nao tuč êmăn êmik blŭ hĕ hjăn ñu yơh anăn. Ƀaih haih, êmăn laih, tơdah mâo mnuih thâo mă jông kâo, ñu bum ală ruă jơ̆ng, amâodah ñu jing hlô mnơ̆ng, ăt kâo mă ñu jing ung mơh. Mkă jih gơ̆ blŭ anăn ƀuh yơh sa drei êman, leh anăn êman lač hŏng ñu. Si klei ih mrâo blŭ anăn? Ti kâo mâo dŏ blŭ. Đăm hngah ôh, kâo hmư̆ jih leh ih lač knuê. Leh anăn êman lŏ brei ñu blŭ ya klei ñu mrâo blŭ anăn, snăn Hluih lŏ wĭt blŭ yơh. Si ngă trŭn êmuh nanao yơh? Kâo gơ̆ blŭ snei, hlei thâo mă jông kâo anei, kâo srăng mă ñu jing ung, tơdah ñu bum ală ruă jơ̆ng, amâodah ñu jing hlô mnơ̆ng dliê, ăt kâo mă ñu jing ung mơh. Snăn êman ktŭng mă hĕ ênưih pưih, leh anăn kyua klei Hluih leh ƀuăn rơ̆ng, snăn ñu ba wĭt êman ti sang, hưn hŏng ama amĭ, snăn ama ñu blŭ. Ơ lah, dah anak tăm ƀuăn rơ̆ng leh, dah anăn anak dôk ung êman gơ̆ yơh. Leh anăn găp djuê ñu ƀơ̆ng huă êman hŏng Hluih, kơ klei jing ung mô̆, leh anăn sui ƀiă tinăn, mâo sa hruê êman lač hŏng mô̆ ñu. Ơ Hluih, drei dôk kơ anei sui leh. Drei nao sang amĭ ama kâo mâo sa blư̆ plei mơh nŏ. Ơ, drei nao yơh dah anăn. Anăn yơh dua čô ung mô̆ ñu nao hlăm krah kmrơ̆ng, truh kơ gŭ ana kyâo prŏng, êman lač yơh hŏng mô̆ ñu. Ih dôk guôn kâo kơ anei bhiâo jai hŏ, kâo nao duah kram, drei ưng čĭm kan lah. Ơ, nao yơh. Leh êman nao kbưi, Hluih hmư̆ yơh ênai čĭm mñê, tŏk bŏk, tŏk bŏk, tŏk bŏk. Si ngă trŭn mñê nanao, mâo ƀăng sum nah djiê djŏ yơh ê anei. Anăn yơh čĭm tŏk bŏk lŏ mñê hĭn, tŏk bŏk, tŏk bŏk. Ƀaih haih, ƀuh brei mja ƀơ̆ng kđeh ih djŏ mjăk ih. Ba, pap tơ čô ah, ung ih mplư ih lah, ung ih lač nao mă drao, ƀiădah ñu hriê iêu ayŏng adei ñu ƀơ̆ng ih lah. Leh hmư̆ čĭm lač anăn, Hluih huĭ yơh, anăn yơh ñu hia jai kwưh đru jai. Ơ aduôn, đru mdăp brei kâo đa. Kâo amâo đru ôh, mrâo anei ih dlao wač kâo. Hluih huĭ snăk, anăn yơh ñu hduah anôk đuĕ dăp, ñu amâo ƀuh ôh anôk hgăm, anăn yơh ñu đuĕ dăp hlăm ƀăng ana kyâo. Leh anăn ƀuh yơh tlâo čô ayŏng adei êman. Anăn ênai êman iêu yơh mô̆ ñu. Ơ Hluih, ti anôk ih dôk kơ? Amâo ƀuh ôh mô̆ ñu lŏ wĭt lač, anăn yơh êman ngưi kơ dlông êmuh čĭm tŏk bŏk. Ơ aduôn, ih yơh mdăp mnơ̆ng ƀơ̆ng kâo hniê. Si ngă ih duah čhal ča, ti kâo tuôm mdăp mô̆ ih kơ. Anăn êman lač hŏng ayŏng adei ñu. Nao drei ayŏng adei, tui duah lăng ñu. Tlâo čô ayŏng adei êman, wir war tui duah Hluih, nao tuč ƀuh yơh Hluih đuĕ dăp ti phŭn kyâo. Anăn yơh diñu bi mdjiê gơ̆, anăn kơưng ƀơ̆ng kđeh gơ̆, kông buh kngan, kông buh jơ̆ng, leh anăn dơr gơ̆ hlăm lăn.